Download si aplikasi ake lenga. Aplikasi au wali si nggahi kombi ni. Tembus pandang lenga, tiop kerete, irae. Tio si ma aka ka. Irae. Sama la wara ma ncara lenga e. Cawa si, cawa si, cawa si kamera re. Iti. Au si ka? Irae. Talao rai lenga e, tarai lenga e. Sampe sandake lenga tara. Talao libur di Bali mai. Au nggahim re, laha abang mba'i, kerja peti goring ke, ngaha karedo maci mubu ke. Iyo ra bang e, tera bune aka kalaki aja. Ba berita sana ake nana wancu ipi ku malas ku au doho ra piti na re. Poda ja kain, de ana cou wali si ke lako. Sia ke nangi kain karena nahu si. Nahu ke ganteng tio na raka. Au nggomi doho ede, ne'e ma hako. Aina nggahi ma tua ka ai kani ma kani kacamata ka. Ida ne'e saingan lao nahu. Mai sayang. Au dio nahu ma ngau ku ro. Nahu ma ngau ku ro. Mada ke wati ngau ku sa'e. Wati ngau ku hampa ba hade loko dou pa. Oe lenga lao kai re, irae, dou doho e waura mboka hawa ke rumah tala e, kabune ra ka irae. Gara-gara skateboard ma ncara ake mboka hawa dou kai nahu. Lako ke. Di kai ba mbi'a ro. Mbani de ka nahu, ndo batu ku na'e dou, nggomi doho di boe sara'a si. Au otom midi di ihan lai mene edaro. Lenga ma kawara lenga ndai ma roka woi. Ngau jaga gadone eno ke padahal ganteng pu ndai tabe kombi lirin dou poda e. Pala di kaim kalembo si ade, jomblo ndai toa soa sekali lenga. Da maja, da ndea, da mbalu. Ore ra dou. Ore ra dou ra hade ma nahu arie. Lao tio pu ta rade ka dou ra hade ma nahu ncau ka ma wa'ur made ka. Ma ne'e si bade. Amena ku rawi ma kandera wa'u ndai makede ku ngoa nggomi doho ake ncau. Kau ku nahu. Makede ku ngoa, makede ku ngoa, makede ku ngoa, kau nono kahawa pede mpa nefa. Nggomi doho ke tera poda na ma loa ka ao nahu.